Alo, minh, 'bar, pêng, puăn, đăm. Alo, một, hai, ba, bốn. Minh, 'bar, pêng, puăn, đăm. Kuh mơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yom kuh kơ đĭ đăng bơngai lui bơ̆n. Pinh mơnat đơ̆ng lu bơ̆n hơdrol hloh. Jơ phŭt 'nâu, yua kơ Facebook sư găn ưh kơ ăn phát trực tiếp lăm kênh hnam kŭm Dung Rơ noh. Na pinh mơnat lu bơ̆n đei chuyển qua lăm YouTube 'nâu. Bơ̆n đei pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm jơ phŭt 'nâu. Bơnê 'Bok Kei-Dei, bơ̆n lăm jơ phŭt 'nâu wă khan phŏ lăm YouTube noh hui dêh bơngai sư mơ̆t lăm âu. Mă lei yua kơ bơ̆n ưh pă gơh phát trực tiếp lăm Facebook. Gô lăng dơning dơmônh băt gơh dah ưh na bơ̆n ưh kơ băt. Lei kơ krao khan 'Bok Kei-Dei, 'nâu tơdrong jang linh jang sư kư̆m wă thoi âu, lăm năr wă tôch, nơ̆r Kră Yang sư khan linh jang gô păr kơpal plĕnh ră roi Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng. Lei na bơ̆n yua internet 'nâu, kư̆m hơdai wă ră roi Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng. Mă lei yang kơnê̆ sư chă trong lơ tơdrong, na sư đei pơgăn tŏ sĕt, jơ phŭt 'nâu pơkă kơ bơ̆n khan 7 jơ ră. Mă lei kư̆m hơdai đei truh kơ 7 jơ qua 24. Lei na jơ 'nâu hăm lu bơ̆n hơdrol kơ bơ̆n wă pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei, na bơ̆n, tơdah bơngai bu đei tơdrong kiơ kăl krao khan, bơ̆n kư̆m hơdai bình luận lăm jơ phŭt 'nâu. Wă kơ bơ̆n hơdai krao khan hơdai. Na pinh Kră Yang tơgŭm inh păng đĭ đăng bơ̆n. Bơ̆n tơpă mơ̆n bơ̆n krao khan hơdai. Bơ̆n bình luận, wă khan bình luận thoi yơ ngắn gọn đĕch mơ̆n. Wă kơ đŏk noh, hơdai krao khan hơdai, thoi ei. Na jơ 'nâu bơ̆n pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Na bơnê, kư̆m đei 'bar 'nu bơngai mơ̆t lăng lăm âu. Wă kơ bơ̆n chia sẻ kơ bôl bôl bơ̆n. Mă jê̆ ataih bơ̆n kăl kơ chia sẻ, na thoi ei, na wă kơ lơ bơngai sư đei mơ̆t lăm âu mơ̆n. Na bơnê 'Bok Kei-Dei lăm jơ phŭt 'nâu, bơ̆n đei krao khan, na dah bơngai bu đei tơdrong kiơ kăl kơ roi, bơ̆n kư̆ kơ roi, thoi ei. Na, tơdah ưh kơ đei wă roi, bơ̆n minh jơhngơ̆m đon, krao khan. Mă bơ̆n ngôi tơ hơnih kơtă bơ̆n, bơ̆n kư̆m tep măt, bơ̆n krao khan hơdai. Nhôn hiôk kŭp kơ̆l kuh mơnê kơ Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơ'ngla mơsêh 'bơ̆p plĕnh ti. Kră Yang ơi, lăm jơ phŭt 'nâu, nhôn ưh kơ đei gơh kŭm hơdai, yua kơ tơdrong jĭ jăn truh. Na nhôn bơnê tơdrong 'mêm tih Ih đei wei nhôn, wei liêm akâu hiôk 'lơ̆ng, bơnê kơ Ih lơ tơpă. Na jơ phŭt 'nâu nhôn đei năm hơnăp Ih, nhôn đei hŏk pơhrăm hơdai nơ̆r Ih, wă gơh krao khan hơdai lăm năr pơh, pơdơh năr kiêng 'nâu. 'Bă ơi, mơnat ăn tơdrong yoch kon hơdrol hloh, nơ̆r pơma đon tơchĕng, tơdrong 'maih wă, tơdrong pơi wă, tôm tơdrong oei yak năm ưh tim 'lơ̆ng trŏ Ih mơnat ăn. Ih dŏng gŭm ăn kơ lu bơngai mơ̆t lăm âu, kư̆m đei jơhngơ̆m 'mêm kơ Ih, chu yom Ih, arih pơm kiơ̆ nơ̆r Ih, mă khan bơtho ưh kơ măt păng măt, 'bơ̆p hơdai, mă lei nhôn lăng băl tam internet 'nâu, wă Ih kư̆m oei hơdai dui ba, wă tơdrong jang 'nâu ư-ang năn Ih. Bơnê kơ Ih, Ih oei hơdai dui jơhngơ̆m dui ba chông nhăk lu nhôn, lăm tơdrong jang gĭt kăl 'nâu. Pinh Yang 'Lơ̆ng Ih bơ̆ jang, ăn nhôn minh jơhngơ̆m minh đon lăm Ih. Dôm noh kiơ ưh tim 'lơ̆ng trŏ, nhôn hŏk pơhrăm, hơmet 'lơ̆ng trŏ hloh, tơdrong kiơ 'lơ̆ng trŏ Ih dŏng gŭm nhôn gơh pơm kĕ, thoi Ih wă. Pơyơ̆r kơ Ih jơ hŏk pơhrăm, jơ kŭm kuh 'nâu hăm năn Kon pôm Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Na lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n pơih hăm inh, bơ̆n đŏk hơdai nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Hơdrol kơ đŏk 'nâu tơdah bơ̆n đei wă khan nơ̆r ưh kơ rơđah dah thoi yơ na bơ̆n kư̆m hơdai bình luận wă kơ băt. Thoi ei mơ̆n. Yua kơ phŏ kơnh pơma đĕch inh kư̆m ưh kơ băt kơ tơ bơ̆n noh mă rơđah ưh nơ̆r. Dah rơđah bơih lei bơ̆n kư̆m hơdai bình luận, tơdah ưh kư̆m hơdai bình luận mơ̆n wă inh hơmet micro, kư̆m hơdai hơmet âm thanh ánh sáng 'nâu, thoi ei. Na, bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai lăm sơ̆p ar Mathiơ, chăl 6, đơ̆ng trong 19 truh trong 21. Mathiơ chăl 6 đơ̆ng trong 19 truh trong 21. Inh pinh đŏk dơ̆ng, pơlơ̆k dơ̆ng Mathiơ chăl 6 đơ̆ng trong 19 truh trong 21. Dah bơngai bu đei chĕp nơ̆r 'Bok Kei-Dei hla ar, dah mă bơngai bu đei chĕp nơ̆r 'Bok Kei-Dei hăm điện thoại kơ lĕ, dah máy tính bảng, vân vân, là máy tính kơ lĕ, bơ̆n đei pơih hơdai hăm inh, inh pinh đŏk kơ bơ̆n mă re rơ̆n, na bơ̆n kư̆m hơdai nhoi kiơ̆, inh pinh đŏk thoi âu. Mathiơ chăl 6 đơ̆ng trong 19 truh trong 21. Iĕm 'nĕ chă mong mŭk tơmam dah jên tơ teh âu lơ, yua kơ tơ teh âu đei sang sa moa reh, hăm hli kơ đe iŏk tơtông mơ̆n. Iĕm athei chă mong mŭk tơmam tơ plĕnh ti đĕch, huay kơ sang sa moa reh, hăm ưh kơ đei bu gơh iŏk tơtông. Dah iĕm đei mŭk tơmam tơ plĕnh ti, jơhngơ̆m đon iĕm kư̆m tơchĕng tơ noh mơ̆n. Dah iĕm đei mŭk tơmam tơ teh âu, jơhngơ̆m đon iĕm kư̆m tơchĕng tơ teh âu mơ̆n. Bơnê 'Bok Kei-Dei, trong tơm bơ̆n lăm jơ phŭt 'nâu inh pinh đŏk bơ̆n lăm trong 21, pơm trong tơm bơ̆n, bơ̆n pơih hơdai. Lăm trong 21. Dah iĕm đei mŭk tơmam tơ plĕnh ti, jơhngơ̆m đon iĕm kư̆m tơchĕng tơ noh mơ̆n. Dah iĕm đei mŭk tơmam tơ teh âu, jơhngơ̆m đon iĕm kư̆m tơchĕng tơ teh âu mơ̆n. Bơ̆n hơrih chăl 'nâu, hơrih lơ tơdrong wă khan mŭk tơmam bơih. Mŭk tơmam bơih mă thử thách tơdrong lui bơ̆n tih dêh. Ưh kơ đei minh 'nu bơngai bu khan ưh kăl kơ mŭk tơmam ôh. Kư̆m dai kăl mŭk tơmam ngăl. Ưh kơ đei bơngai bu hơrih khan inh ưh kăl mŭk tơmam. Bơ̆n pơma thoi noh lei minh bơngai sư ưh kơ bình thường. Có thể sư bơngai vơnh. Dah sư tâm thần, dah sư, nơ̆r Yuăn khan thiểu năng, dah thoi yơ nơh. Lei na đĭ đăng lu bơ̆n kư̆m kăl mŭk tơmam ngăl. Mă lei tơdrong kăl hloh bơ̆n kon 'Bok Kei-Dei bơih. Ưh kơ trŏ kơ minh drô̆ mŭk tơmam mĕch gơh tơgŭm bơ̆n gơh đei tơdrong hơrih ôh. Lei noh inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n jơhngơ̆m bơ̆n hăm mŭk tơmam noh kăl dêh. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư chih lăm âu. Inh pinh đŏk bơ̆n nơ̆r Yuăn, yua kơ nơ̆r Yuăn sư kư̆m dai tơblang rơđah dêh. Sư chih lăm trong 21 sư chih thoi âu sư khan: Vì chưng của cải ngươi ở đâu thì lòng ngươi cũng ở đó. Vì chưng của cải ngươi ở đâu thì lòng ngươi cũng ở đó. Yua kơ mŭk tơmam ih tơ yơ, jơhngơ̆m ih kư̆m tơ noh mơ̆n. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, na jơ 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai kơ̆l 'bai sư khan: Jơhngơ̆m păng mŭk tơmam. Jơhngơ̆m păng mŭk tơmam noh. Ăn nơ̆r Yuăn sư pơma khan tấm lòng và của cải. Tấm lòng và của cải. Ăn jơhngơ̆m păng mŭk tơmam noh đei pêng tơdrong. Pêng tơdrong bơ̆n pơhrăm hơdai. Jơhngơ̆m păng mŭk tơmam. Na inh pinh đŏk kơ bơ̆n, tơdah bơ̆n wă đei chih, lei bơ̆n kư̆m dai từ từ chih thoi mơ̆n. Na pêng tơdrong bơ̆n pơhrăm mă minh. Jơhngơ̆m 'nĕ kơ mong mŭk tơmam lăm ala teh 'nâu. Jơhngơ̆m bơ̆n 'nĕ kơ mong mŭk tơmam lăm ala teh 'nâu. Noh mă minh. Nơ̆r Yuăn sư khan tấm lòng chớ chứa của cải ở dưới đất. Tấm lòng chớ chứa của cải ở dưới đất. Wă khan jơhngơ̆m 'nĕ kơ mong mŭk tơmam lăm ala teh đak 'nâu. 'Nâu nơ̆r Yuăn sư pơma khan mạng lệnh. Mạng lệnh wă khan nơ̆r hơtă, nơ̆r khan, nơ̆r hơgăt. Sư khan chớ, nơ̆r Yuăn chớ wă khan chớ chứa của cải, khan 'nĕ kơ mong mŭk tơmam ala teh đak 'nâu. Yua kơ Kră Yang sư băt kơ kon bơngai bơ̆n sư lơ 'maih mong mŭk tơmam lăm teh đak 'nâu. Lei nơ̆r Kră Yang sư khan iĕm 'nĕ kơ mong mŭk tơmam. 'Nĕ wă khan bơ̆n thei lê̆. Nhen thoi bơ̆n khă kon 'lơ̆p bơ̆n. Dah sư wă năm tơ đak, bơ̆n 'bôh nguy hiểm, dah sư wă năm tơ trong, bơ̆n 'bôh nguy hiểm, dah 'bôh sư hao tơnơm 'long kơ lĕ, kư̆m dai 'bôh sư nguy hiểm thoi noh. Lei noh bơ̆n kăl kơ pơgăn sư. Na Kră Yang 'Bok Kei-Dei kư̆m thoi noh mơ̆n. Sư 'bôh lu bơ̆n, tơdah bơ̆n kiơ̆ mŭk tơmam lei gô ba lu bơ̆n tơ anih pơmat tat măng mu. Tơ noh ŭnh pơmat tat ling lang. Lei na sư khan kơ lu bơ̆n. Mă lăm teh đak 'nâu dang ei, sư krao khan sự thu hút về tiền bạc rất lớn. Sự thu hút về tiền bạc rất lớn, wă khan tơdrong mŭk tơmam noh dui ba bơ̆n noh tih dêh. Lei noh inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n, bơ̆n kăl kơ hơlen năng. Nhen thoi brei, tơdrong phlŭ phlung lăm Facebook noh. Tơdrong phlŭ phlung Facebook noh inh 'bôh brei tih dêh. Đei bơngai noh sư giới thiệu sư bơngai đơ̆ng Mi. Na sư oei tơ Syria, oei tơblah tơ Syria. Na tơdrong sư tơblah na lôch, sư pơm y tá, vân vân liơ na sư đei jên mŭk tơmam sư, kiơ̆ sư roi khan 6,5 triệu đô la. Lei na sư wă gơih kơ inh na 50%. Na wă khan na 3.250.000 đô la. Ăn tính lăng con số na 3 triệu na chĕng lăng jên wă truh tơ 80, 90 tỉ jên Việt Nam. Na wă ăn kơ inh dôm noh. Sư athei inh cung cấp sư số chứng minh, số tài khoản, pin chứng minh, vân vân. Lơ tơdrong. Lei na inh thử lăng sư thoi âu, inh khan: Ih ưh ngĕ kăl kơ gơih inh dôm 50% mă dôm jĭt tỉ noh ôh. Lei ih athei gơih inh lăp 10.000 đô bơih. Lăp inh trả nợ inh pơlei lei. Mă tơlui sư kŭp, mă sư găn, lơ tơdrong sư pơma kơnê̆ thoi noh. Lei noh sư phlŭ phlung wă khan wă kơ bơ̆n 'bôh jên noh tih dêh. Bơ̆n chu kiơ̆ sư noh, sư iŏk thông tin tài khoản bơ̆n. Lei noh minh tơdrong mă tih krưp kơ mŭk tơmam. Lei na inh chĕng lăng tơdrong noh kŭm thử thách inh wă bơtho 'bai noh. Yang kơnê̆ sư chă trong thử pơlong lăng jơhngơ̆m inh hăm ham kơ mŭk tơmam dah ưh. Na bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Nơ̆r Kră Yang sư khan chớ chứa của cải ở dưới đất. Của cải na wă khan tơdrong kiơ? Của cải na wă nơ̆r Yuăn sư pơma nghĩa là kho báu, dah kho tàng vô giá. Kho báu, kho tàng vô giá, wă tơdrong mă gĭt găl dêh lăm teh đak 'nâu. Lei inh ưh kơ pơ̆n pơma kơ lu bơ̆n, rim 'nu bơ̆n khan tơdrong gĭt găl tơdrong kiơ. Kŭm đei lơ tơdrong gĭt lăm teh đak 'nâu. Mă lei tơdah bơ̆n lăng tơdrong gĭt noh hloh kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, hloh kơ Kră Yang Yêsu bơ̆n. Lei bơ̆n 'mêm kơ teh đak 'nâu. Lei dah bơngai bu 'mêm kơ teh đak 'nâu, lei jơhngơ̆m 'mêm Ƀok Kei-Dei sư ưh kơ đei lăm sư tơpă. Na sư khan kơnh săng sa moa reh. Nơ̆r Bơhnar bơ̆n sư dịch hơtaih dêh, hơtaih kơ nơ̆r gốc 'nâu. Nơ̆r Yuăn sư chih sư khan sâu mối ten rét làm hư, là nơi có sâu mối ten rét làm hư. Và kẻ trộm đào ngạch khoét vách mà lấy. Sâu mối ten rét 'nâu. Sâu mối 'nâu wă khan liơ? Sâu mối 'nâu nghĩa là những con vật đục thủng có thể làm lủng đồ vật. Sâu mối thoi wă khan tơmam mă blŭk bơ̆n wă khan sư ƀet dĭng hlôh kơ mŭk tơmam bơ̆n. Noh thoi. Na ten rét 'nâu liơ? Ten rét 'nâu wă khan săng sa na sư nơ̆r Yuăn sư pơma khan ăn mòn từ từ. Wă khan sư sa 'net 'net. Lei na lăm teh đak 'nâu sư thoi noh. Tơdah jơhngơ̆m bơ̆n kiơ̆ mŭk tơmam teh đak 'nâu, lei minh kơ bơ̆n răm ƀăm tức khắc lei mơ̆n kŭm đei. Na mă ƀar dơ̆ng tơdrong răm ƀăm kơ bơ̆n sư từ từ ăn mòn đức tin bơ̆n. Lei inh păng đĭ đăng bơ̆n, bơ̆n hơlen lăng 'nâu. Tơdah bơ̆n dan mŭk tơmam lăm teh đak 'nâu. Mŭk tơmam noh ưh kơ trŏ hơdrô̆ khan cà phê, tơdah mir ƀa, tơdah chŭn, vân vân. Ưh kơ pơma hơdrô̆ 'nei chô. Kŭm pơma ƀơm lu 'nei mơ̆n. Lei mŭk tơmam tơdrong kiơ hloh kơ Ƀok Kei-Dei, tơdrong kiơ bơ̆n dan hơtŏ Ƀok Kei-Dei, noh mŭk tơmam lăm teh đak 'nâu. Dah bôl buăl kơ lĕ, dah những thú vui, những game kơ lĕ, những trò chơi kơ lĕ. Mă lei noh mŭk tơmam lăm teh đak 'nâu. Lei na, sâu mối na pơtih gia kơ đục lủng. Na ten rét na, wă khan bơ̆n pơma kơ săng sa na, sư ăn mòn từ từ. Ăn mòn từ từ na, inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n, bơ̆n lăng. Tơdrong kiơ mă ăn mòn từ từ đức tin bơ̆n. Tơdrong kiơ mă pơm kơ đức tin mă răm ƀăm hloi bơih. Noh bơ̆n kăl kơchăng. Noh sư krao khan mă pêng tơdrong răm ƀăm noh sư khan. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei sư khan thoi âu sư khan: Và kẻ trộm đào ngạch khoét vách mà lấy. Păng bơngai tơtông gô bŏk iŏk đơ̆ng hnam. Bơngai tơtông 'nâu bu? Bơngai tơtông 'nâu ẩn ý sư pơma kơ yang Satan gô bŏk iŏk tơdrong mă bơ̆n đei. Lei na dah bơ̆n pơjao mŭk tơmam lei ưh kơ chor ôh, bơ̆n gô thuộc về tơdrong kơnê̆, thuộc về gah Satan. Tơdrong tơtông 'nâu nơ̆r Yuăn sư pơma khan là công việc của sự tối tăm. Lăm trong 19 'nâu sư khan và kẻ trộm đào ngạch khoét vách mà lấy. Tơdrong jang yang kơnê̆ noh tơtông, tơgar, hơyăt. Dôm tơdrong noh noh bơ̆n băt kơ noh tơdrong jang yang kơnê̆. Lei inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n, jơhngơ̆m lu bơ̆n 'nĕ kơ mong mŭk tơmam lăm teh đak 'nâu. Hli kơ mŭk tơmam noh pơm hlôh kơ đon lui bơ̆n. Hli kơ mŭk tơmam noh pơm kơ đon lui bơ̆n săng sa 'net 'net. Mă đon lui săng sa 'net 'net kơ jing tơgơ̆, jing ưh pă gơh yua đon lui bơ̆n. Na hli kơ bơngai tơtông tơgar iŏk. Tơtông noh tơdrong jang yang kơnê̆. Pơjao kơ tơdrong noh yang kơnê̆ tơgar iŏk đon lui bơ̆n. Na bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. 'Nâu nơ̆r Ƀok Kei-Dei cảnh cáo. Sư khan ngươi chớ chứa của cải ở dưới đất, 'nĕ kơ mong mŭk tơmam lăm teh đak 'nâu. Noh mă minh. Mă ƀar dơ̆ng, jơhngơ̆m lu bơ̆n kăl kơ mong mŭk tơmam tơ kơpal plĕnh ti. Mŭk tơmam trong 19 'nâu sư phara kơ mŭk tơmam trong 20. Mŭk tơmam trong 19 'nâu sư pơma kơ dôm mŭk tơmam lăm teh đak 'nâu. Na mŭk tơmam trong 20 'nâu sư pơma kơ dôm mŭk tơmam tơ kơpal plĕnh ti. Dôm mŭk tơmam tơ kơpal plĕnh ti 'nâu. 'Nâu nơ̆r Yuăn sư krao khan na: ở đây mệnh lệnh phải chứa những điều ở trên trời, là những điều được khích lệ, được cho phép hay được hướng dẫn. Ở đây, wă khan liơ? Wă khan, ngươi phải chứa của cải ở trên trời, là nơi chẳng có sâu mối, ten rét làm hư, cũng chẳng có kẻ trộm đào ngạch khoét vách mà lấy. Lei na lăm trong 20 'nâu sư pơma sư khan 'nâu nơ̆r thê kŭm nơ̆r hướng dẫn lu bơ̆n. Na 'nâu mơ̆n kŭm nơ̆r khích lệ, sư nơ̆r pơchŭt. 'Nâu kŭm nơ̆r, nơ̆r Yuăn sư krao khan cho phép. Wă khan nơ̆r mă Kră Yang song ăn kơ lu bơ̆n gơh mong mŭk tơmam tơ kơpal plĕnh ti. Mŭk tơmam kơpal plĕnh ti 'noh sư phara kơ mŭk tơmam tơ ala teh 'nâu. Mŭk tơmam plĕnh ti 'nâu wă khan kơpal plĕnh, bơ̆n pơma khan 'noh bơih hơnih mă kơjung tơ kơpal plĕnh ti. Kơpal plĕnh 'noh wă khan hơnih 'Bok Kei-Dei. Kơpal plĕnh 'noh bơih hơnih mă lu bơngai lui gô mơ̆t oei lăm noh ning mônh. Lei na inh kŭm bơngai lui, lu bơ̆n kŭm bơngai lui mơ̆n. 'Bok Kei-Dei khích lệ inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n, bơ̆n tơchă mŭk tơmam mă hơnih Kră Yang Yêsu oei tơ kơpal plĕnh ti. Hơnih 'noh ưh kơ đei săng sa muah reh. Păng hơnih 'noh ưh kơ đei bơngai tơtông tơgar iŏk. Lei na bơ̆n chă mŭk tơmam 'nâu, nơ̆r Yuăn sư pơma 'nâu là sự đảm bảo, wă khan sự đảm bảo wă khan liơ, wă khan tơdrong mă 'Bok Kei-Dei sư bơwei kơ lu bơ̆n. Mă lăm tơpang ti Yêsu bơih lei sự đảm bảo 'noh tih dêh. 'Nâu tơdrong jang Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Pơm liơ inh păng đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n kăl kơ chă mŭk tơmam kơpal plĕnh ti. Lei dang ei bơ̆n lăng bơ̆n đầu tư dôm yơ? Lăm minh giĕng tơpơh năr, lei dôm năr bơ̆n đầu tư kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei? Bơ̆n chă 'Bok Kei-Dei liơ? Kơplah jơ phŭt mă đei tơdrong jĭ Covid-19 'nâu. Jơ̆p jang, jơ̆p hơnih đei tơdrong jĭ. Na bơ̆n chă 'Bok Kei-Dei thoi yơ? Bơ̆n hăm năm jê̆ Kră Yang 'Bok Kei-Dei dơ̆ng ưh? Đei tơdrong jĭ 'nâu lei bơ̆n hơtaih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Ôh hiôk dêh bơ̆n ưh kơ đei hơkŭm. Ôh hiôk dêh bơ̆n ưh kơ đei pơhrăm. Ôh hiôk dêh bơ̆n ưh kơ đei wă năm tŏk ngôi pơlung. Tơdah wă đei krao khan hơdai. Dơning dơmônh có thể bơ̆n gô pơm ra, đơ̆ng teh đak sư ra chỉ thị số 16. Chỉ thị số 16 sẽ áp dụng tại Sài Gòn vậy, tại các tỉnh miền Tây và miền Đông. Lei na, lăm chỉ thị số 16 'noh, hnam bu jê̆ ngôi hnam bu đĕch. Ưh kơ gơh tơngôi băl. Lei na, tơdah bơ̆n pơm kiơ̆ chỉ thị số 16 'noh, lei lu bơ̆n ôh hiôk dêh, ưh kơ năm kŭm kuh 'Bok Kei-Dei. Ôh hiôk dêh, ưh kơ đei năm pơhrăm, ưh kơ đei năm pơm kơdranh, ưh kơ đei krao khan hơdai. Mă-lei bơ̆n hăm chă mŭk tơmam pal plĕnh ti ưh? Na inh 'bôh lăm jơ phŭt 'nâu lăp pơh 'nu bơngai lăng đĕch. Na tính na con số 'nâu jê̆ 7 trên phần trăm. Kơsô̆ bơngai lui lu bơ̆n, hnam kŭm Dŭng Rơ bơ̆n truh tơ loi 800 'nu. Mă-lei dang ei lăp drâu lei pơh 'nu bơngai lăng đĕch. Noh con số toh sĕt dêh. Băt bơngai mơnah ưh tim băt. Băt bơngai mơnah kư̆m ưh tim 'maih. Băt ră ưh kơ 'maih lăng jơ phŭt 'nâu. Inh kư̆m đã thông báo rõ ràng lăm Facebook bơih. Yua kơ Facebook sư găn ưh kơ song phát trực tiếp. Lei na inh iŏk kênh YouTube 'nâu phát trực tiếp thoi ei. Lei bơ̆n chă 'Bok Kei-Dei thoi yơ, mă ưh kơ hơkŭm hơdai? Tơ hnam dơnŏ bơ̆n kư̆m dai pơgơ̆p krao khan. Bơ̆n dai đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, chă nơ̆r 'Bok Kei-Dei, rim pơgê, rim kơsơ̆, rim kơmăng. Lei 'nâu, Kră Yang wă kơ inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Bơ̆n, nơ̆r Yuăn khan, vậy chúng ta quan tâm điều gì? Bơ̆n chă dêh char 'Bok Kei-Dei, 'noh chă tơdrong pŭn hiôk. Bơ̆n chă mŭk tơmam teh đak 'nâu, ưh kơ sot đunh ôh. Gô ba lu bơ̆n tơ hơnih pơmat tat, lôch răm tơdah bơ̆n gơnang kơ mŭk tơmam lăm teh đak 'nâu. Lei na, jơ phŭt 'nâu, apinh Kră Yang tơgŭm inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Mă pêng, bơ̆n hŏk pơhrăm lăm jơ phŭt 'nâu. Jơhngơ̆m păng mŭk tơmam 'nâu. Jơhngơ̆m păng mŭk tơmam 'nâu, mă pêng 'nâu. Nơ̆r Yuăn sư khan, tấm lòng phải xu hướng về những điều ở trên trời. Tấm lòng phải xu hướng về những điều ở trên trời. Tấm lòng phải xu hướng về những điều trên trời. Wă khan mŭk tơmam bơ̆n kăl kơ, mŭk tơmam bơ̆n, jơhngơ̆m bơ̆n kăl kơ lăng mŭk tơmam bơ̆n gah mă tơ kơpal plĕnh ti. Nơ̆r Yuăn sư chih đăl dêh, sư khan tấm lòng phải xu hướng về những điều ở trên trời. Jơhngơ̆m bơ̆n kăl kơ hưch, jơhngơ̆m bơ̆n kăl kơ mơnơh, jơhngơ̆m bơ̆n kăl kơ 'maih wă kơ chă mŭk tơmam tơ kơpal plĕnh ti. Nơ̆r Yuăn sư chih sư khan, vì chưng của cải ngươi ở đâu thì lòng ngươi cũng ở đó. Yua kơ jơhngơ̆m đon bơ̆n tơ yơ, na mŭk tơmam bơ̆n kŭm tơ noh mơ̆n. Lei na inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n pơm liơ wă kơ bơ̆n gơh chă mŭk tơmam kơpal plĕnh ti. 'Nâu kăl hloh kơ inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Mŭk tơmam kơpal plĕnh ti 'nâu kăl dêh. Apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơgŭm inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Yua kơ jơhngơ̆m bơ̆n, bơ̆n kăl ưu tiên tơdrong kiơ. Bơ̆n ưu tiên tơdrong kiơ tơ kơpal plĕnh ti. Yua kơ tơdrong hưch ham mŭk tơmam teh đak 'nâu noh tih dêh. Lei na bơ̆n hướng về những điều ở trên trời. Bơ̆n 'nĕ kơ hướng về những điều ở dưới đất. Thoi noh bơih Kră Yang 'Bok Kei-Dei wă kơ inh păng đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n kăl kơ chă mŭk tơmam tơ kơpal plĕnh ti. Lei na jơ phŭt 'nâu, bơ̆n lăng lăng, bơ̆n hăm băt kơ mŭk tơmam bơ̆n kơpal plĕnh giá trị dang yơ ưh? 'Nâu tơdrong mă bơ̆n ưh kơ gơh pơtŏ ting. Bơ̆n ưh kơ gơh kơ đei gơh wă băt hơđăl rơđah kơ dôm yơ bơ̆n gô đei mŭk tơmam 'nâu. Mă-lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'nâu nơ̆r Kră Yang wă inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Apinh Kră Yang oei hơdai tuh ăn pŭn hiôk kơ inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Lăm jơ phŭt 'nâu, bơ̆n wă đei tơdrong krao khan. Tơdah bơngai bu wă đei tơdrong krao khan thoi yơ, apinh bơ̆n roi jơ phŭt 'nâu. Amen. Bơ̆n krao khan kơ thần học viện. Apinh mơnat, hơmet kơmăy tinh sĕt. Bơ̆n krao khan kơ thần học viện. Yua lăm thần học viện na sư đei tơdrong jĭ Covid-19 'nâu. Na bơ̆n krao khan thần học viện. Lăm noh hnam akŭm bơ̆n đei thầy Nông, cô thầy kŭm hŏk pơhrăm tơ anih noh mơ̆n. Lei na bơ̆n krao khan thần học viện 'nâu. Bơ̆n krao khan kơ hnam dơnŏ lu bơngai jĭ Covid tơ Sài Gòn. Đei lơ bơngai lui bơ̆n kŭm đei tơdrong jĭ Covid-19 'nâu. Na truh tơ 'bar 'nu yă mục sư kŭm lôch kơ yua kơ jĭ Covid 'nâu. Na bơ̆n krao khan, apinh 'Bok Kei-Dei ăn tơ bơ̆n tơ âu lăm huyện Đăk Đoa bơ̆n kŭm đei tơdrong jĭ Covid 'nâu. Na apinh Kră Yang tơgŭm ăn lu bơ̆n gơh đei tơdrong liêm akâu hiôk 'lơ̆ng. Nơ̆r Yuăn sư khan chỉ đi ra ngoài khi cần thiết. Tơdrong gĭt kăl lĕch bơih bơ̆n lĕch tơ 'nguaih, tơdah ưh bơ̆n ngôi tơ hnam. Tơdrong jĭ noh hơpoh 'bônh dêh. Nơ̆r Yuăn sư khan biến chủng Delta của Ấn Độ noh. Jĭ noh sư hơpoh tih dêh. Mă biến chủng noh kư̆m đei minh pah hơpoh dêh mơ̆n. Mă lei dah bơngai bu đơ̆ng 21 hơnăm truh kơ 30 noh sư đei jơhngơ̆m pran. Sư kư̆m đei nhen thoi tơdrong jĭ noh huay kơ gah nguy hiểm dêh. Thoi biến chủng tơ Anh sơ̆ thoi ei. Noh bơ̆n krao khan thoi ei. Noh bơ̆n krao khan tơdrong jang bơ̆n noh, năr blŭng a mă bơ̆n phát trực tiếp. Pơm liơ wă kơ tơ hơnăp kơnh bơ̆n kư̆m gơh mơ̆t lăm kênh 'nâu, bơ̆n gơh mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Na jơ phŭt 'nâu bơ̆n kŭp kơ̆l hơdai mă inh bơ̆n krao khan. Na apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, na bĕ bơ̆n minh jơhngơ̆m đon. Nhôn hiôk kŭp kơ̆l kuh bơnê kơ Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơ'ngla mơsêh arih nang kơpal plĕnh ti. Lăm jơ phŭt 'nâu, nhôn bơnê kơ Ih. Tơdrong Ih 'mêm, Ih ăn Kon pôm Ih Kră Yang Yêsu Krist lôch tang nhôn tơ 'long pơglang. Pham Ih lĕch Ih pơchah yua tơdrong yoch lu nhôn. Jơ phŭt 'nâu nhôn hiôk, yua Ih Kră Yang mă oei hơdai lu nhôn mă đei tơdrong jĭ tih krưp lăm teh đak 'nâu. Ơ Kră Yang, đei lơ bơngai dang ei hăt chă mŭk tơmam lăm teh đak 'nâu. Mă lei Ih ăn tơdrong jĭ 'nâu, wă kơ nhôn lăng lăi kơ nhôn kơdih, nhôn chă tơdrong kiơ hloh, nhôn chă mŭk tơmam Ih, lei mă nhôn chă mŭk tơmam wă pơyua kơ tơdrong arih lu nhôn lăm teh đak 'nâu. Bơnê kơ Ih đei ăn nơ̆r Ih jơ phŭt 'nâu. Apinh tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Ih, tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng Ih, tơdrong gơh hơgei đơ̆ng Ih, wă ăn kơ lu bơngai mă oei arih dang ei, wă gơh chă Ih, chă mŭk tơmam Ih hloh đĭ đăng. Na jơ 'nâu ơ 'Bă ơi, kon bơnê kơ Ih, ăn nhôn đei hŏk pơhrăm nơ̆r Ih, jơhngơ̆m păng mŭk tơmam. Tơpă mơ̆n, Ih 'bôh jơhngơ̆m nhôn thoi yơ, na mŭk tơmam tơ yơ jơhngơ̆m nhôn kư̆m tơ noh mơ̆n. Ih mơnat ăn tơdah nhôn jơhngơ̆m nhôn lăm teh đak 'nâu đĕch, ưh kơ tơchĕng tơdrong jơhngơ̆m lu nhôn wă kơ Ih wă nhôn tơ kơpal plĕnh ti, Ih kư̆m mơnat ăn mơ̆n. Bơnê kơ Ih oei hơdai, đei hŏk pơhrăm keh đang. Na lu kon Ih tơ hnam kư̆m dŏng rơ nhôn. Kư̆m ưh kơ đei roi jơ phŭt 'nâu, đei tơdrong kiơ hơnat. Na Ih kư̆m dŏng gŭm mơnat oei hơdai, chông nhăk lu bơngai oei liêm akâu hiôk 'lơ̆ng. Ih pơgăn tôm tơdrong jĭ 'nâu, yua kơ jĭ huyện Đăk Đoa nhôn kư̆m đei bơngai jĭ bơih. Na có thể năr 'nâu kơnh, lăm thị trấn Đăk Đoa, lăm chợ Đăk Đoa, kư̆m gơh phong tỏa, yua kơ đei tơdrong jĭ thoi noh. Ih mơnat, Ih oei hơdai. Na pơm liơ wă kơ lu kon Ih kư̆m đei chă Ih, jơ phŭt 'nâu krao apinh Ih lơ rai hloh dơ̆ng, yua kơ đei tơdrong jĭ jăn 'nâu. Na kon bơnê kơ Ih đei hŏk pơhrăm keh đang. Ih tuh tơdrong pŭn hiôk lu bơngai bu mơ̆ng, gơh chia sẻ lăm bai 'nâu, wă kơ lơ bơngai gơh băt nơ̆r Ih, arih pơm kiơ̆ nơ̆r Ih, gơnang kơ Ih. Mă đei tôm tơdrong pơmat tat, nhôn băt Ih oei hơdai nhôn, Ih huay kơ achăng lê̆ nhôn ôh, nhôn bơnê kơ Ih lơ tơpă. Nhôn dah lu bơngai bu đei tơdrong jĭ jăn, Ih kư̆m pơklaih sư mơ̆n, bơngai bu ưh tam kĕ tơdrong 'nâu tơdrong to, wă kơ 'meh pơm kiơ̆ nơ̆r Ih, na tam mă kĕ, apinh Ih kư̆m mơnat. Nhôn bơnê kơ Ih, tôm tơdrong nhôn krao khan pơm apinh Ih, hăm anăn Kon pôm Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơ̆n krao